Dixe che into carroggio Baxadònne, a-o numero 27, ghe sta o Giöxe, un bancâ ch'o travaggia in darsena e che inte oe perse o fa de casce da mòrto da bon prexo. Pròprio staneutte l'é mòrto quello sciòto de mæ seuxoa, che Dio l'agge in glòria, e orriæ fâghe fâ unna cascia da spende pöchi dinæ. Oua vedemmo un pö. O carroggio o l'é questo. Numero 23 l'ò passou. Chì gh'é o 25, donca, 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 27, te o lì che ghe semmo. Ah, ancon d'assæ che l'ò trovou presto. Oua ch'andemmo, gh'é doî sunaggin, un a-a drita e un a-a manciña. E sotta à tutti doî gh'é scrito "falegname". Oua va un pö à savei quæ o saià o campanin do Giöxe. Beh, basta. Mi tio questo chì da-a drita. Cöse voei, bell'òmmo? Scusæ, dònna, o sta chì o bancâ? Ma scì, ghe ne sta doî banchæ. E l'ò visto, ma mi çerco o Giöxe. E tutti doî se ciamman Giöxe. Ah, scì? Ma mi çerco quello ch'o travaggia de fin in darsena. E tutti doî travaggian de fin in darsena. E va ben, ma quello piccin, guerso da 'n euggio. Ma mia che combinaçion, son guersci tutti doî. Oh, pennello, comme l'é che me l'arrangio? Ma quello co-a moggê. E tutti doî an moggê. Capiscio, ma o l'é quello co-i mostascetti à l'americaña, o sei, quello che quando o parla o spua inta faccia? Oh, mia che combinaçion! E de cöse, dònna? E tutti doî an i mostascetti à l'americaña. Sacrabando, o sò, ma ò dito, o l'é quello che quando o parla o spua inta faccia. E mi ve diggo che tutti doî ve spuan inta faccia. Tòcchi de pòrchi tutti doî! Comme fasso oua, mi che ò premua? Beseugna che fasse fâ a cascia à mæ seuxoa e che â fasse serrâ ciù che de sprescia, che man a man a resciuscita. Oh, a l'à serrou o barcon oua. Aspetæ un momento, dònna! Oh, dònna! Oh, dònna! E cöse gh'é, angoscioso? E voeiva ancon dîve ch'o l'é quello biondo, quello che çerco mi. O l'é biondo con di cavelli che pan de stoppa. Ammia che caxi, tutti doî son biondi co-i cavelli che pan de stoppa. E nasci d'öo! A mi ghe diggo ch'a segge finia. Ammiæ, dònna, o l'é quello becco che sò moggê o veste da angio. Oh, basta, basta, ò capio. Ammiæ, se mæ maio o no l'é, tiæ a manciña che no sbaliæ. Oh, pòrco can, finalmente ghe semmo. L'é doe oe ch'a me fa criâ. Se o saveiva, incomensava subito da l'urtima domanda e coscì avansava de cacciâ via tanto de quello sciou. Va, tenimmo.